I pa ma nenge we hen, bulu ku hen, ka nyi nahan? Shin ma u wo nan ku hen? Ka ijiir yam je ne o. Tsô m hide, m va lu vea mama wam, u fa. Terem ya kera ngu ga, man mama wam yô. Ken nôngo u van va lun vea na kwagh anmgbianev amba cuku cuku. Okay, ngu gas ye. Asa. Va vea mama wam for a while, chere shi mi kere mi yenge. I'm sorry. Yeah. Nahan, hide sha mi de wala ka ijiir you la. Yes. Kam mpa chin ma ye. In fact, m lu ken Benue State, m de kusa. Understand? So, well, la ka punishment na tsô. So, mo ya mi Nigeria. Ma de no. Kwagh bulu ga, i lu ka place, understand? Time ma ye. Na go choose you no him get go value me. Well, some guy like when I over here, you question to go. But ka ne sa bulu mo ga, mo je mu cha. It's okay. Umu wa mo nga. One more, like. Apetini je la. One more. In fact, madam je m kera wa yam gere ga. Understand? Maybe. Mo nahan ka the same thing lu face me mama wam. Yeah. The just way mama ya ma penge ne ga. Kpa ôngon i yilan i tindi, ôngon a ne kpa a nôngo nôngo kpa u kase je. Shin un yô, nenge i shin un, nyange ma kpe sha tsôngo. Wala ka kpiligh mo iyol yô. Mo se mba se ve ne er tom u ja Rastafari tindi ve je kpa. Se mba ve mba er kasev mba eren, mba er kasev mba wan. Shin ka a za zua mba er kasev mba wan. Good boy. Ngômô. Wankwase ne ka u i gem gem ga o. Wankwase ka wankwase ka sister. Ya na sister. Ya, a yi we se pum hua sha Abuja, a yi de ye. Abuja. Oh, ba inje ba ne ba shi ma. Oh, mwen chia ko. On ka se ba inje ba Abuja ma no. Sha juu. Ka we nenge, we za kuma ipe a ze. Wanda, ko hiren, ve na, nangura, nangura, nangura. Tsung, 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 jo. No. Ngu ne ne me shi tsung le ga. Cha Rastafari. Ngu ne soo ye kwagh le mo na nga. A doo kwagh zunge ga ve. Ai. Mo, ngula ko doo sha la. Mangem la ga. Doo keme ga. Kuma ikpee kuma u doo. Kuma keme ga. Tile ne mo na kwagh. Wankwase ne kwa ne dala. Wankwase, aye u se kuma kwa sha Abuja. Asembe ne ya. I see that now. I see that now. Thanks to the man up above. Ke pelu la ze. One me lu kwa, lo kwa de kuma nga kpa. Ai, de enge manjala yô. Kai. We kpa mo yam fo onga. Nahan yô, u gba ôr nôô u we kwagh ne ka easy job ga ga, yange ka nan lumun ga. Shi di di di, ka nan lumun a we ga. A lu se gba ôron ne, ka akaa se nenge a mi shin ngere man ga, especially to akpiri we iyol. Kwagh ne ngu dangerous o. Ngu very dangerous. Dangerous. Kpo kpo ne. Very, very dangerous. Nahan nenge, man ngun a ka se va tôô hen zan zan zan. U hide u yem hen ya, we at least. Or that's a little minute, little time for yourself. U mem la ga. Za iyol u kôr da tar a mi hen ya ga ka a lu ga. Kwase wou we. Yeah. Maybe that woman is not understanding at all. Oh, person who will understanding that m lu je ne. She's not. Uhumba bi in chijaga. She's not even romantic. Aye. Yeah. Ne, akaa ne cii, ka mama wam apôso mama kwagh. Er u ne yange u ne tii sha gbenda wase ga. Ka nahan cii man u lu regret ye ga. Gbenda mo wam. Nenge. Mo ka nyen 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 u hide Abuja hen. A lu mo va sôron ne. Ka ne va ne, kera, mo ma kera. Mo ya ga, ka ko ya ke mo ga. Mo va hen hana pe, hen hana, a ka ye kera. A yi me da ya cii. Cii ne cii ne de hen hana pe, hen. Ko kuma na kuma kiri mo. Ka i lu ga. Ke da na ya ne kera, system ba, ke ne mo ke. Ko soo wa ne akaa. Cii na mo ba je ko mo ko kuma ji mo ba. Ya ga ya wa wa tin ya. Ya kwa so tu mo go. Ba me din je ka sin go ko ya. Wuese me tsembe tsembe. Wuese me dedoo. U bende je ka. A kwagh ga. Ka m ne lu wena i doo mo ga. Fa. Ka kwagh la mo kpan ve ye. Dem ve kwagh la nyan gbelo wan can ku eren ga. Okay. Na ma se were. M zua kwagh u doo mo ve. Mo zua kwagh u doo mo ve. Ka ne je ka. I yang gbelo ve la. Chile iyol lo yima buja ga la. Kwase u Ter Aôndo nem yô, ma kwa doo m juu, ka nahan m ember. Ahi, tsô me fatyô me le ma gba ga. Ra mo ngi lo nenge. M zamber, de va lu mo gba ga. Ji, gba ga, ji u bi gba ga. Kola ve ga. U gba ga, u gba ga, u gba ga. Gba ga ta. Okay, okay, so. baba, kubeme, adoshe wa kubeme mgbanya. Baba, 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 kubeme. Baba, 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 kubeme, adoshe wa kubeme mgbanya. Mzua kwa udomo ve, mo mzua kwa udomo ve, kwase u Ter Aôndo nem yô, ma kwa doo m juu, ka nahan m ember ye. Baba kubeme, adoshe wa kubeme mgbamnya. Baba kubeme, adoshe wa kubeme mgbamnya.